Fakaalofa lahi atu, hanei e tau vala tala tutupu ke lata ai mo e afiafi nei. Fakamua kua fakailoa atu ai he faahi fuafua matagi, ko e aho nei, kua kamata ai e magahala afā. Pehē e faahi gahua, ko e ha lautolu a tau gahua, ke fuafua e tau magahala afā, mo e fakailoa ai ke he tau tagata ka fai lekua tupu fakaofo pehē nei, mo e maeke he tau tagata ke nonofo mautali. Ko e mena ia kua manako e faahi gahua ke fakailoa ai ke he tau tagata ke mau amaamanaki. Tau fakaholoaga leveki ke he magahala pehē nei, neke fai afā ke lauia e motu. Manako foki e faahi gahua ke tumau foki ke fanogonogo ke he leo taogo mo e TV Niue, ke he tau fakailoaaga afā mo e tau lekua tupu fakaofo. Ko e tau numela afā ne kua fuafua neke lauia e motu, kua malikiti hake mai he tau magaaho kua mole. Mo e onoono atu ai ke he ua, ke he tolu e afā, ne ligaliga ke lauia e motu, ha kua moua e kitekiteaga ke he magahala nei. Ko e tau magaaho ne tokoluga lahi e fuafuaaga ko e fai afā ke lauia e motu, ko e mahina ha Ianuali ke he mahina ha Apelila. Ka e kua lata ke mau amaamanaki tumau he magahala tō afā, neke fai magaaho ka tō fakalutukia e afā ki fafo he tau mahina Ianuali kia Apelila. Ko e tau mahina ha Fepuali mo Masi, ko e tau mahina tuai ni a nei, ne loga e tau afā ne fai moua ke he tau motu mo e tatai ke he tau tau oti. Ko e aho nei ne kua fakamooli ai e amanakiaga he Fakatufono ke hiki ai e tokaaga he aoga tau fanau ikiiki mo e taha fakamonuinaaga ke he vala fonua kua fakatoka ai ki Paliati. Kua hohoko atu a lautolu e tau pule fonua mo e tau hukui Fakatufono ke lata ai mo e matagahua mahuiga nei, ko e taha ni a vala he tau fakalaulahiaga. Kua fakakite manatu ai a ia e Matua Palemia ke he fakaaue ki a lautolu ne kua foaki atu e tau vala kelekele ke lata ai mo e aoga, pihia foki ke he Fakatufono Australia ke lata ai mo e tau tupe ne kua foaki. Tuku atu foki e taha magaaho ke taha e tau hukui mai he tau magafaoa ne kua foaki atu e tau vala kelekele, ko ia ko Frank Lui, kua fai manatu hagaao ia ke he matagahua nei. Ko e fakamonuinaaga ne taute ai he Pelesiteni he Ekalesia Niue ko Arthur Pihigia, ke monuina e tau gahua ki luga he vala fonua ia. Ke he fakatutalaaga foki mo e Matua Palemia, ne talahau e ia, ko e manako ke hiki e aoga tau fanau ikiiki, ha kua hagahaga kelea e tuaga he matakavi he aoga ke he magaaho nei. Hagahaga kelea e tau fale a e mogonei, ha kua kitia ai mo e iloa mai ai he fakailoaaga mai he taha engineer. Ai ti hagahaga matakavi lahi e tau fale ia ke fakaaoga, ke lata ai mo e tau fakaaoga. To kelea lahi kaeke kua tō e tau mafuike lahi. Ti ko e mena ia ne fakatutala mo e Fakatufono Australia, mo e talia e lautolu ke foaki mai 4 miliona tālā ke taute ke he fale foou, ke lata ai mo e tau fanau ha tautolu. Manatu foki au ke pehē, ko e mena ha i ai foki e onoonoaga foki ni he USP, ne fakatutala e mautolu he 2 po ke 3 faahi tapu kua mole. Hagaao ia ke he ha lautolu a onoonoaga mo e Fakatufono onoonoaga, ke taha ke oti e tau faahi fakaako tama, primary school, secondary school, mo e administration. Ke toka ai hinei, ti pihia foki ni mo e USP. Ti ko e pihia e onoonoaga he Fakatufono foki ni he magaaho nei, ke taute, ha ko e mena fai fakatutalaaga foki a mautolu, ha ko e manako e USP ke fai lagomataiaga, ke fai fale foki ke lagomatai a lautolu ke taute ai. Ai la fai fakamooliaga ia mautolu, fakatutala ia nei, ne mena. Ko e kakano, ha kua kitia e lautolu, kua lata tuai ni a lautolu mo Niue, mo e tau aoga Niue, ke felagomataiaki mo e fakaaoga e USP he magaaho nei. Ti ko e mena ia ne manatu ke fakailoa atu foki e mena ia ne kua onoono e Fakatufono ke fakatutala ai foki mo e USP. Ka ko e magaaho nei, kua onoono a tautolu hake o hake ke taute e liogi fakamonuina, ke lata ai mo e tau vala kelekele, ka e kamata e tau gahua ke talaga ai e, ko e magaaho nei kua onoono a mautolu ke he kamata e mahina e Aokuso, e tau fakatokatokaaga, ke kamata ai e tau pehē talaga, he mahina Ianuali, Fepuali he tau. Kua lahi e fakaaue he Fakatufono ke he tau pule fonua, kua maeke ai ke foaki e tau vala kelekele, mo e kua lata ke fai fakamailogaaga foki he talahau ia, ke lata mo e tauteaga nei. Fakatutala mo e tau pule fonua he aoga, nākai ni ke vala e ne hake ke toka e primary school, ka pihia foki ni e vala ne toka e high school. Ti pihia kua lata tuai ni ke fai lapa, ke fakailoa ko e tau pule fonua ne foaki e tau vala kelekele. Pete ni ke fakalisi, ka e foaki e tau vala kelekele, ke talaga aki e tau fale aoga ha tautolu he magaaho nei. Ti ko e haaku a amaamanakiaga ke fai mena pihia foki ni ke taute ka mau ai e fale primary school, ke fakailoa ai mai e taha lapa pauaki ke kitia ko hai e tau pule fonua. Ne kua mena ai, maeke foki ni ke fakakite, ha ka talahau ka fakakite ka ha e tau vala kelekele. Ke kitia ai e faahi, ke vala tagata ia, ke vala tagata ko. Ko e haaku ni a fakalitaha, fakalilifuaga ia ke he tau pule fonua, ne kua foaki mai e tau vala kelekele ke taute e tau gahua he fakatufono, he tau tolu kautū. Talahau ai foki he matua palemia kua fita ni e tau palana mo e tau fakatokaaga mo e tau pule fonua he mau maopoopo, mo e amanaki ai ke kamata e tau gahua ke talaga e tau fale aoga ke he mataulu he tau ka hau, fuafua ke he mahina ha Fepuali. Ko e pogipogi ni nei, ne fakailoa he faahi puipui moko ke he tau koloa ta mai ke he motu ko e quarantine, kua manako ke mailoga ai he tau tagata ta mai koloa he vakatoga ke moua e tau hatakiaga mai he faahi gahua. Pehē e ofisa gahua ko New Aue, ko e tau koloa ta mai i Niu Silani ke he tau puha tuku koloa, kua fakaatā ke ta mai ke he motu, nākai fai kumikumiaga e faahi gahua, ka e sivi agaia ni ka hoko mai ke he motu. Ko e tau puha tuku koloa, ko e tau containers mai he falu motu i fafo i Niu Silani, amanaki ke moua e tau fakaatāaga mo e falu fakaholoaga ke sivi e tau koloa nei, ha ko e tau kumikumiaga ke he falu a moko kelea, mo e mailoga e motu ne ta mai ai. Ko e manako he faahi gahua ke puipui e tau koloa he motu, mo e mailoga e tau puhala ta mai aki e tau koloa. Ko e mena mahuiga lahi foki ke mailoga ai he tau tagata kua manako ke ta mai koloa ke he motu, ke taute oti ai e tau pepa fakaatā ha lautolu mai he faahi gahua to hoko mai e vakatoga ke he motu. Ko e tau afi ke he tau vao kua kitia hane fai loga fakahaga e tau matakavi, mo e tau palau ne kua moumou, ha kua fakatumau ni e tau tagata ke nākai muitua ke he tau hatakiaga, ke nākai tugitugi ke he tau magaaho nei, ha kua toe lā. Kua iloa, kua fuafua ke fā e afi pehē nei, kua tugitugi ai he tau tagata, mo e alafia ai foki falu a tau vala fonua he tau tagata. Ko e taha afi ke he vahāloto ha Alofi mo Makefu, ne kua vela ai ke he ua e faahi tapu to matemate hifo. Ka kua lahi mahaki e vala vao mo e tau palau mo e tau fua he fonua kua vela ai foki, mo e kua tupetupe ai e tau tagata gahua fonua. Ko e aho i ne afi foki ne kua kitia lahi e ahua ke he matakavi, ke he malē vakalele, hoko foki ke he fale gagao e tau ahua afi ia. Kua iloa mai ko e taha vala he taha ulu niu ne tata atu ke he malē vakalele, ne kua vela ai. Ko e talahauaga mai he faahi tamate afi kua pehē, nākai la maeke a lautolu ke o atu ke lagomatai ke he tamate e tau afi nei, ha ko e falu kua mamao lahi ke he tau ulu vao, mo e tumau agaia ni ke taha ni e tulaki tamate afi he magaaho nei. Ko e tulaki nei ne kua fakamatapatu aki e tau fakaholoaga ke he malē vakalele, mo e nākai maeke a lautolu ke fakaaoga, neke malona, mo e nākai maeke e vakalele ke hoko mai ke he motu. Ko e mena ia kua manako ni a lautolu ke fakatumau ke tuku atu ai ke he tau tagata, ke fakaloto matala e tau mena taute, mo e oti e tau gahua tugitugi ke he magaaho nei, neke lafi ki luga e tau lekua. Ka ko e fifiliaga ke tuku e tau taha hatakiaga ke nākai maeke ke tugitugi, kua lata mua ke fakatutala e matakau leveki atu ke he tau lekua tupu fakaofo, ka e nākai la fai fakatokaaga pihia ke he magaaho nei. Ko e taha he tau fakaakoaga fakalaulahi ne kua taute ai he matakau SOPAC, ke lagomatai ai ke he tau puhala ke fuafua ai e tavana he vai he motu. Ne hoko mai pauaki e taha pulotu mai he aoga pulotu he atu Pasifika Toga, ke fakakite e tau puhala ki a lautolu ne kua hoko atu ke he tau fakaakoaga ia. Ka ko e tau puhala fuafua ke he faahi malolō tino, ne kua lahi e onoonoaga ki ai, ha ko e mena ka nākai mitaki e vai inu he tau tagata, maeke ke moua e tau gagao kehekehe. Kua maeke foki a lautolu, a tau tagata gahua ke he faahi gahua vai, mo e faahi takatakai motu ke kau fakalataha ai ke he tau fakaakoaga ia. Mailoga ke he tau magaaho kua mole, ko e taha e tagata ne fakaako ai ke he tau puhala kumikumi nei, kua nākai tuai nofo ke he faahi gahua, ti kitia manako ke tokologa a lautolu ka fakaako, ke moua e tau loto matala pehē nei. Kua fakakatoatoa e tau fakaakoaga he faahi tapu nei, mo e amanaki e pulotu ke tuku fenoga ai ke he aho pogipogi. Fakakatoatoa e tau vala tala tutupu ha tautolu ke lata mo e afiafi nei, amanaki liu ke feleveia pehē nei foki ke he faahi tapu ka hau. Nonofo ā, monuina e pō, ato liliu ke feleveia.